Hi guys, bertemu lagi di channel R9S. Macam inilah keadaan di Pekan Tambunan guys, setelah jam 7 lebih, dan saya baru saja dalam perjalanan balik ke rumah setelah selesai kerja, dan sekarang saya singgah untuk beli sedikit barang keperluan rumah. Dan saya beli di G-Mart guys, masih buka. Di sebelah sana pula adalah Speedmart, BSN. Oke guys, terima kasih. Seperti video-video saya yang lepas guys, saya ada menyebutkan tentang taman permainan kanak-kanak. Macam inilah keadaan taman permainan kanak-kanak guys. Sebelah sana tu yang ada lampu pada waktu malam. Dan kita akan singgah sebentar di sebelah sana ya guys. Saya akan tunjukkan. Oke guys, let's go. Oke guys, sekarang kita dalam perjalanan menuju ke tempat tadi yang saya sebutkan ni guys. Oke guys, sekarang kita sudah sampai di taman permainan ini, dan beginilah keadaan di sini guys. Kalau waktu malam macam inilah keadaan, cantik kan guys? Saya ambil ini untuk tatapan kepada teman-teman semua di luar sana. Oke guys, terima kasih kerana menonton video ini, dan jika guys suka dengan video ini, sila like, komen dan subscribe supaya saya lebih bersemangat lagi membuat konten-konten video yang akan datang. Dan jangan lupa tekan lonceng notifikasi untuk video yang akan datang ya guys. Bye.